अरे हवेरा यहाँ ज बैठा यार, कई करा कई? कई करा? फटाका फोड़ा, हवेरा जेब में लेने दौड़ रो मु तो। अरे लाइट कट जाय री मारे, क्या फटाका फोड़े? थाने कई फाटी री कई? अरे बात फाटवा री नी है, फटाका लागी जा बार क्या? अरे बिल्ला लागी कर री कई, थाने तो फाटी री। अरे, अरे, फाटवा री बात मत करो ते मारे। चलो, फोड़ा फटाका, चलो। हाँ, चलो। फटाका नाना में झिंगार कई। लगा फटाका, लगा, लगा। अरे हगली कोनी, ए? हगली कोनी। नी हगलू रे, फेर भी नी हगलू। नी हगलू। हाँ, नी हगलू, हगलू। हगला, हगला, फटाफट हगला आया। ए, नी हगलू, नी हगलू, फेर भी नी हगलू। पर हगली कोनी। देख लो। अरे थोड़े डोंडी सो लिया रे। सो लिया। सो ली दे। हाँ। हगला। अरे, अरे, अरे। फिर नहीं हगलू, नी हगली रे। कौन रे हगली को? क्या हगली? नी हगली। ए, ए, हगली कोनी, हगली कोनी? या। अरे, फोड़ यार फटाको, था फटाके लग जा। ए, हगला यार, थे दिमाग खराब करी यार। गया, नहीं हगली। हगला, हगला, जेल के रहा। हाँ। फोड़ू? हाँ, हाँ, फोड़। फोड़ू? अरे, फोड़ रे। ए फोड़ू? हाँ, हाँ, फोड़, फोड़। हगलाऊं? हाँ, हाँ, हगला, हगला। ए फोड़ू? फोड़ रे। ए फोड़ रहा हूँ। फोड़ दे, फोड़ दे। ए फोड़ रहा हूँ। हाँ, हाँ, फोड़ रे। ए देख ले, हूँ फोड़ी रहा हूँ। घणा माइंड रो फोड़ी रो, ये दिमाग खराब कर। फोड़। ए, तू फोड़ ले। अरे मारे रे, फटाका ज्यादा थारी गांड फाटी री। ले, तू फोड़ दे। फोड़म फोड़ दूं, पर अतरा बड़ा बड़ा, अतरा बड़ा बड़ा फटाका तो नी फोड़ू मु। जल्दी। उतरी बम से जो उतरी बम फोड़ू मु, नाना नाना सोरा फोड़ी फटाका। ए, रोक, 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 आया। आइए। हाँ, तने बड़ा फोड़ना है के? हाँ, हाँ, तो कई है, कई है। उतरी बम फोड़ू मु, नाना मोटा फटाका नी फोड़ू। आई देख। कई देखे, कई है यो? हेटे देख तू, हेटे। कई देखे हेटे? हेटे देख एकदम। तू बड़ा फोड़ेगा नी? अच्छा, उतरी बम है? हाँ। वारे तो मु हाथ फोड़ू के, दिवारी दन मु नी फोड़ू फटाका। जदी कदी फोड़ेगा तो बाप री बारात में। मु नी फोड़ू आज। दिवारी तो आज है, तू थारा बाप री बारात में फोड़ेगा, थारे सबसे पहला फाटी। अरे तू फाटवा री बात मारती मत कर, हाँ। अतरो बड़ो थो नी, जैसे मुंडा में फटाका फोड़ देतो मुंडा में, हाँ। हाँ, हाँ, रुक, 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 रुक। काई रुके, हाँ, काई रुके? रुक, रुक, ए, रुक, ए, रुक, ए, रुक, ए, रुक। हैप्पी दिवाली दोस्तों, वीडियो कैसी लगी ये कमेंट में जरूर बताना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में इस वीडियो को शेयर जरूर करना, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हैप्पी दिवाली।